Элстд негдгч тойгта усна сурвлҗна тосхлт эклв. Хальмгин Толһачин даалһврар таңһчин правительствин ахлачин дарук, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министр Алексей Соколов объектин тосхлтын эклцин йовуд шалһҗ, усна сурвлҗна турвасин түрүн һаңһур тодлв. Өдгә цагт балһсна цуһараһаснь икәр хамхрдг усна сурвлҗна ясвр кегдҗәнә. Энүгәр хотл балһсна ар деед, ар, өмн үзгин райод усар теткгдҗәнә. Муниципальн бооцаһар ут тоодан 4,5 дууна усна шин сурвлҗн тосхгдхмн. Таңһчин вице-премьер, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министр Алексей Соколов талдан тосхлтын талвңгуд хәләҗ, объектмүдт кеҗәх көдлмшин йовудыг үнлв. Таңһчд инженерн сеть делгрүллһнә көдлмш цааранднь давҗана. Молодёжный микрорайон инженерн инфраструктурар теткгдхмн. Энүнд күс дундур дууна электрическ сеть, 3 дууна усна сурвлҗн болн 1 дууна усна залтын тосхлт бас орна. Өдгә цагт худгудын монтаж, траншей кех, инвентарин шит углһна, һазр малтлһна көдлмш кегдҗәнә. Көдлмшин ик зунь кегдв. Удл уга олна канализацла залһмҗ кех көдлмш зуралгдҗана. Дәкәд болхла, эн җил физкультурн цогц батрулһна, олн зүсн спортын оборудованьта комплексин тосхлт бас төгсхмн. Көдлмш зураһар давулгдҗана. Өдгә цагт автокөлгнә зогсалын һазрт асфальт, спорткомплекст бетонас кесн пол кегдҗәнә. Энүнд хойр сквош-корт кегдхмн, дәкәд болхла волейболар, баскетболар, бадминтонар болн нань чигн спортар соньмсдг улст таал тогтагдҗана. Энд фитнес-клуб болн футболын бичкн талвң көдлхмн. Таңһчин дәәнә ветеранмудын гериатрин болн реабилитацин әңгтә госпиталин тосхлт цааранднь бас давҗана. Шин госпиталь нег селгәнд 100 күүг орулҗ авч, медәтә улст сән эмчин социальн дөң күргҗ чадхмн. Энд геронтологическ ордуд, ухан-сегәнә кабинетмүд, остеопорозин, гериатрин, психологин болн психиатрин амбулаторн кабинетмүд көдлхмн. Өдгә цагт хойрдгч давхрин армировань болн тоосхин көдлмш кегдҗәнә. Селәнә эдл-ахун министр эврә көдлмшән таңһчин ик гисн тохма мал өскдг Кировский селәнә предприятьәс эклв. Ноха сарин эклцд ирх җилд эдл-аху 100 процент малын хотар бийән теткв. Услврин хотхр һазрас 450 000 тонн өвсн хурагдв. Энүг тер кемднь малын хошмудт күргв. Аграриймудын темдглсәр, җил болһн эдн эврә эдл-уушан шинҗлтд йовулна. Энүнә ашар негдгч, хойрдгч категорьмуд болв. Ода 200 шаху гектар һазрт өвс хадх көдлмш үлдв. Ода дундлад авхла, 1 гектарас 8,5 центнер авв. Хаҗуд бәәх ик биш услврин хотхрт малд шүрүн хот белдлһнә көдлмшиг тохма малын Улан Хееч завод болн 28-гч Әәрмин нертә тохма мөрдин эдл-ахус кеҗәнә. Эндр өдр эдл-ахуст 2,5 миңһн үлү малын шүрүн хот бәәнә. Зурад болхла 1000 тонн йовсмн. Давсн җилмүдәс үлдсн тоод авч некгдҗәх малын хотаст 45 процентнь белн бәәнә. 1000 һар рулонмуд удл уга нааран зөөхмн. Дәкәд болхла малын хотыг Яшкулин района болн Әәдрхнә областин һарһачнрас бас авхмн. 600 шаху тонн буудян фураж Целинн районас авч ирв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин дөңгәр фермермүдт болн селәнә предприятьмүдт таңһчин һардврас болн федеральн цутхлңгас оньдин дөң күрггднә. Региона селәнә эдл-ахун министерств давҗах җил малчнрт дөң болҗ 500 сай арслң мөңгнә шаңһа дөң цагларнь күрггдсмн. Эн мөңгн малын хот, селәнә техник авхд, ясхд болн ГСМ-д олзлгдсмн. Җил болһн Хальмгт хотхрт ус орулһнд 19-әс авн 21 миңһн гектар һазр олзлгдна. Энүнәс иргчдән сән өвс хадҗ авна. Таңһчин аграримудт цуг кергтә көдлмш кеҗ, ирҗәх үвлд күртх сән чинртә малын хот белдх кергтә. Эн көдлмшиг эдн ода сәәнәр күцәҗәнә. Чимдән Наталья, Шуткан Юлия, Уша Очир, «Таңһчин өдр», Яшкулин район. Таңһчд оперативн штаб Элстд терроризмин халхар йос эвддг үүлдврмүд сөрлһнә тактика шишлң сурһуль давулв. Домгар эс медгдго әмтнә баг Әрәсән УФСИН-ә хойрдгч ИК тал буута дәврҗ, тенд суусн улсас цөөкн әмт болн көдләчнриг бәрәнд авсмн. Хөөннь эн хар ухата улс политическ неквр тәвцхәв. Хамдан нег-негән медлцҗ кесн үүлдврин ашт оперштаб террористическ акт зогсав. Эн йосндан болсн үүлдврт ирлцсн сурһулин йовудт ведомствин дундк үүлдврмүдин диг-дара, багмуд болн олзлх тоотс, террористнриг зогсах үүлдврмүдин белдвр кегдв. Зуралсн күцлмүд болн даалһврмуд эн сурһульд күцәгдв. Үстин района больницин стационарн әңгд капитальн ясвр эклв. Һурвн давхрта гер 1972-гч җил тосхгдсмн. Хөөннь хойр давхрта немр тосхлт босхгдсмн, энд клиника шинҗлтин лаборатори бәәсмн. Эн тосхлт хуучрад шинрүлх күләҗәсмн. Шинрүллһнә төсв 2025-гч җил күртл давҗ, эрүл-менд харлһна түрүн девсңгин шинрүллһн федеральн болн эрүл-менд харлһн келн-улсин төсвсәр күцәгдҗәнә. Эмчин учреждения шинрүллһнд 100 сай шаху арслң мөңгн йилһгдв. Энүнәс 25 сай шаху арслң мөңгн таңһчин хазнас йилһгдхмн. Эндр өдр подрядчикуд эн бәәрнә цуцлт кеҗәнә. Бар сарин чилгч күртл зураһар тосхлтын һазак шинрүллһнә, ора яслһна, канализацин, электр күчнә, вентиляцин, түүмрин зәңгллһнә, бәәрнә дотрк яслһна, үүд болн терзмүд сольлһна көдлмш кех зура бәәнә. Больницин стационарн әңгин һаза кех көдлмш бас дала. Больницур йовдг асфальт кех, тротуарин плиткс, һаза герл өгдг шам углх. Объектд кегдҗәх көдлмшин йовуд болн энүг цаглань күцәлһиг эрүл-менд харлһна министерств бүрткҗәнә. Хальмгт Сити-Чесс холлд капитальн ясвр кегдхмн. Өдгә цагт проектн-сметн документацин белдвр кегдҗәнә. Шинрүлгдсн бәәрнд олн баһчудын аһу бүрдәх зура бәәнә. Энүнә тускар баһчудын организацмудла күүндвр давсн тускар Хальмг Таңһчин баһчудын кергәр үүлддг агентствин һардач Камиль Маркеев келв. Проектн-сметн документац намрар күцхмн. Энүг бүрдәҗәх подрядн организацин келсәр, эн архитектурин халхасн амр биш көдлмш. Юңгад гихлә эн тосхлт 1988-гч җил босхгдсмн. Инженерн коммуникацмуд болн түүмрин систем хамхрсмн. Ода цуг энүг сольх кергтә, ора ясх болн талдан чигн көдлмш бәәнә. Өдгә цагт Сити-Чесс холл хаһата, нааран ирҗ болшго. Эн харулд бәәнә. Эн таңһчин тууҗлгч өөдән чинртә тосхлтыг яслһн Әрәсән Федерацин субъектмүдт давулҗах баһчудын политикин «Регион баһчудт» делгрлтин комплексн зураһар давҗана. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин даалһврар шишлң көдлмшин баг тогтагдв. Эн баг капитальн ясврин йовуд бүрткхмн. Художественн гимнастикин сурһуль-белдврт орлцхар ЮФО-н, СКФО-н, дәкәд болхла Москван, Челябинскин болн нань чигн һазрас үй наста гимнасткс хурв. Эн сурһуль-белдврин зура олна, шишлң физическ, техническ белдврәс, эврә зура ясрулһна, тәәзин эрдмәс тогтв. Күүкдлә 2012-гч җилин олимпийск чемпионк Алина Макаренко көдлҗәнә.